ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓟ-ꓕ ꓐꓰ ꓟ-ꓡꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓢ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓞꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟ-ꓕ ꓟꓬꓱ ꓔ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟ-ꓡꓲ ꓟꓬꓱ ꓔ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓸ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟ-ꓕ ꓠꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓴ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ꓾ ꓟ-ꓕꓺꓳ꓾ ꓟ-ꓕꓺꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓱꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓢꓸ ꓔꓬ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓫꓱꓽˍ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓜꓲꓻˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓗꓷˍ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟ-ꓕ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓵꓻ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓻ ꓫꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓓꓴꓽ ꓫꓱꓹ ꓓꓴ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓛꓰꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓑꓰꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓟꓲꓸ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓘꓴˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓔꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓯ꓾ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓯ꓾ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓡꓯ꓾ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓡ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓚꓬ ꓚꓬ ꓬꓲ ꓑꓰꓹ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟ-ꓕ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓪꓰ ꓤ ꓔꓯ ꓛ ꓦꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓪꓰ ꓤ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓜꓲꓼ ꓐ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓧꓳꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓟꓲꓸ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓰ ꓤ ꓔꓯ ꓛ ꓦꓲ ꓔ ꓢꓲ꓾ ꓪꓰ ꓤ ꓥ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓛ ꓦꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓡꓳꓻ ꓦꓬꓼ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓢ ꓪ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓽ ꓔꓬ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓠꓯꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ꓾ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲꓻ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓬꓰ꓾ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓜꓳꓻ ꓓꓴ ꓛꓱꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓽ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓺꓳ꓾ ꓟ-ꓕꓺꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓘꓴꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓡ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳꓻ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓚꓵ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ-ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓜꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ-ꓡꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓑꓶꓸ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓜꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓦ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓛ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓢ ꓪ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓜꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠ ꓠꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓙꓵꓻ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓜꓲꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓟ-ꓕ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓙꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓝꓲꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓡꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓪˍ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓤ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓰ pray and work ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓑꓶꓸ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓹ ꓤ ꓠꓬ ꓓꓵ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓬꓱ ꓔꓬ ꓙꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓫꓬꓹ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ꓾ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓢ ꓪꓽ ꓕꓱˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓱꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓙꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢ ꓟꓳ꓿